Šandēinan en Raggas 19 dēinan temperatūri ast mīnus 19 grādai. Be temperatūri ēit zemmai, jāu mīnus 20 malkas. Temperatūri krūja zemmais be zemmais, krūja zemmais be zemmais, jāu ast mīnus 21 grāds, adder stwi tenka saūli teinū en meddju. Stwen ast austrā, per garrins ast. Temperatūri wis krūja zemmais be zemmais, jāu ast mīnus 22 grādai. Ik teinū ast mīnus 21 grāds, ast enīmumni ēitwei prei appin, dirītwei, kāigi dabba perwaidinna, kaddan ast stawīds passals, be teinū as widāi, kāi prei appin ast kāigi laddas pints, be mennei ast interessantan, anga mazīngi ēitwei. Teinū ast ankstāina, stwen ast timran meddjan, be en timrasmu meddju turīlai būtwei saūli, laūkas saūli, as tēr gēidja na saūlin be dirēi, kaddan saūli pagaūlai tektwei, teinū tenka tēr appi zemmai, wēlja. Be teinū as jāu widāi, kāi laūkas saūli jāu tenka kīrsa kīrsnan meddjan. Tenka saūli pra timran meddjan, en meddju ast passals, en timrasmu meddju ast passals, mīnus 22 grādai. Sta ast enīmumni. Pagrazzu. Spārts enīmumni teinū dirītwei, kāigi saūli stwen tenka be swāiksti. Ka tēr teinū tik, mazzi būtwei pirzdau dwāi anga trīns minūtins, be